khakchangma tong ou. Tini yo bo chini achaimo khe joma wo khrouhchaih ka ou. Hing khe khrouh skuh pho hingmai ou, khrouhchaih pho hingmai ou. Ma mi sing khe, bini mpha bai apa khe thanng ha, mma khe juda se chung bo aibi bai. Khe bini mma khe bung aphih koloing phuh wo thoi ye thanng bini mma khe. Khe bini mma thoipai thanng khe amung Bisarung no lamsong ha. Khe nini mma no mai khamo aibi? Pheroti. Bini mma khe Pheroti hing yag ou. Hing khe chini achaimo khe joma wo bini bung bai joma chung khrouh skuh kalai ou. Chung khrouh skuh wo thoi ye thanngnai khe joma wo khrouh broi thoi ou. Broi keha tla takhu tham thoi thanng se. Khe taoh wo kthang tongnai khe joma chung khrouhba kalai khou. Khe taoh khrouhba chung kalaimo wo broi khe bu khrouhtham, tla takhu noi tong ou. Khe taoh wo bung aibi bai khe kauma salai no somoi maimo betha khakchangma tong ou. Skangther wo aibi ni mmung ang sungra nai. Aibi ni mmung tma? Aibi ni mmung khe Chouhbrati hing yag ou. Khe tma mma hing yagphi? Napihma. Msu mmung khe tma mchoi hing yag nung no? Jocelyn Mchoi. Khe abo khe Jocelyn, Jocelyn khe bu bini bsa broi houhgra thaoh ni bsa nching la ye Jocelyn Mchoi yag se. Khe bsa tla houhgra thaoh ni bsa dei khe reing wo khe bu Rihes Mchoi pho yagphi ou. Khe nini le bsa khrouh suh ka? Khrouhchaih. Khe kthang tongnai khrouh suh ka kho? Khe thoinai khe? Tla takhu noi thoi ne. Khe nini bsa rao le mtui mtui tongpai? Abo zaga sa ya kho sning yo, skangther wo houhgra thaoh nching yo mmung sa ra hing. Nini bsa rao ni mmung. Napihla. Bini khe mmung joma mmung suh ka hing sa ra, Napihla. Khe de? Khasola. Rinphela khrouhtham. Khe bsa mmung khe Rihespha. Khe Rihespha ni tola wo tma ja mmung hing yagphi? Khasouhti, mama hing yag? Apai khe? Khakchangti. Full full sa nai. Khakchangti no khe tma mma hing yag? Selina mma. Khe apai khe tma tma? Hamarimpha. Bung no tma mmung hing yag? David. Apai khe? District rai, apai khe? Baspaiya. Brao joma wo si ha na ne. Hing khe Rihespha le mtui para wo tong? Bo Khasnamo nung bai pal tong. Hing khe Khasouh le khe bo khe tong, Khasouhti abo Jocelyn ma Khasnam para tong. Hing khe abo pai ya Khakchangma le khe mtui para tong? Darkhong para wo. Hing khe David le khe mtui para tong? Naising para wo ne. UPC ni pastor tma mpha yag khamo? Hansmai mpha. Hansmai mpha ni sayouh Hansmai Tindra tong ne. David no tma mpha yag khamo? Hamari mpha. Hamari mpha pai khe District le sbo bai tongphi khe? District. Abo pai khe Baspaiya khe? Tma mpha hing yagphi bung no le, Baspaiya no le? Alikya mpha. Bung khe thaithaoh ne? Khakchangma tong ha. Aibi ni bsa khe bini bsa bai bini msu bsa jati krunglaimo sai khnari, khna phuh wo chih le tongmai naima hing ye, aibi bai jang kauma salai mai bai betha khakchangma tong ou. Bo khe aini achaimo wo houhgra thaoh, aini bi houhgra thaoh song ha. Khakchangma tong ha, tini yo bo sum jora no mthaoh ye toing ja nai ha, khna somoi malai khe kauma salai phi na aibi ne. Betha khakchangma tong ou, tai phuh wo chung nai ye thanngmo aibi houhgra Napihma bini sam ni aibi se bo khe, aibi keni ong ha na bo khe. Taoh wo aibi bai kauma salai no somoi mai bai betha khakchangma tong ou, aibi nini mmung skang thaoh sa ra. Khe bsa mmung khe tma? Semkimi mma ne. Khe tma jama mchoi hing nung no? Slái Skamchoi. Hing khe nini msa khrouh suh ka? Hing khe mko houhgra thaoh sing sa ra. Semkimi no tma ma hing yag? Hing khe abini samo khe sbo? Tuiphangrai hing di. Tuiphangrai, bung khe tma mpha hing yag? Anjela mpha. Khe? Promanti khe, bung le bsai lai khonai khe tre sbo? Rajendro. Rajendro, apai khe? Maloring. Maloring. Jeniring. Jeniring. Joma khrouhduh ha na ne? Khe Semkimi le taoh mtui yo tongphi khe bung le? Bo khe Adibasi yo. Hamyuh tha ne? Khe abo pai khe Tuiphangrai le mtui tongphi khe? Manipur, Manipur broi no la tong de? Khe apai khe Promanti. Promanti le hing khe mtui tongphi? Naisingpara master ong tong ou. Seven Day yo ne? Khe abo khe, apai khe, Rajendro le mtui tongphi khe? Company yo. Company yo. Bangalore tong ou. Hing khe, Maloti le mtui tongphi khe? Maloti pho. Company yo. Company yo. Kam dang tong ne. Abo khe thaithaoh le abo Jeni le, Jeni khe mtui yo ma khe phi tong mi? School ha tong. School ha tong. Hing khe taoh nrao tongmo le mama para bo le? Hasnam para. Khe tma tma jama khe chápai tong ai bini rao le? Tma khe chá ne? Are bebak no chá tong na. Abo khe ya ne. Hakcha ha. Khe bo sino tui ra nai ha khe?